पिरुदा, मारे मोशर में जाणो यार, थाकी मोटरसाइकिल तो सही री के? का? थारे क्या सही री मोटरसाइकिल? अरे मारे हारे मोशर में जाइबो यार, मु दई दो यार, खाली 2 घंटा को काम है यार। अरे रेवा दे कसरिया, जदी जदी मांगी ले तू, असो शौक है तो घर की गाड़ी लाओगे? अरे पिरुदा, देख्या माने से गाड़ी वाला, तेल भरी दूं अणमें, और के जी लोग मारो। ए नाना, गाड़िया तेल हाटे नी चाले, गाड़िया को टायर भी घसे ने इंजन में काम भी आवे। अबारी हाल तो 1000 रुपया की सर्विसिंग करई मने, ने थाके लोगा की आदत पड़ी है खाली मांगवा की। का सालो नी, कटे वहाँ मोशर में बाखड़ी वई जा। ने जाणिए मेरा दांत काड़े कटे, कि अतरा मोड़ा आई, गांव की बेन बेटी भी ने। तो गाड़ी की व्यवस्था नी हुई, ये पिरुदा गाड़ी में गिरा पाए। खीरा के ताई गाड़ी लाओ खुद की, माँ तो टायर घसे ने इंजन में काम आवे। हाँ, दूध बंद करो पहला तो। ये दूध की बंदी लगेगी ना अपने यहाँ, 40 रुपया लीटर का पया दिया खाली। माँ तो डेयरी में 50 का पड़े, तो ही मैंने कभी पया नी बढ़ाया। नगावलो दूध मिल रही मुआ के। ये गाड़ी में तो आप ही दूध मत मिलवा है, बंद कर दो वहाँ दूध आज की। थाकी के दबेलदारी के मारे काओ ने कई खीरा थी मो कि दूध नगावलो मेल रही। रेवा दो थी, आधो दूध ने आधो पानी कूड़ रिया, ने दूध हाटे जाए गाड़ी दिया करूँ हम। दूध का पया दी रो मु थाए, दरम में ले जाओ कटे। थाको नी मन में तो मेल मत मेल दो मारे, छोड़ो दूध। मारे मोशर में जाणो घणो जरूरी है, जी कई गलत है, गाड़ी देनी पड़ेगा आज। देखो तो, दबाव तो असो लाखी रहा, जैसे मान मो 2-3 लाख रुपया उधार दी रख्या हुए ने, मु दी नी रो थाए ने, थी मारी गाड़ी जबरदस्ती लई जाओगा। रेवा दो, ए कसरिया, तगरवारी हमजा, मांगणो पड़े तो बड़ो इज्जत थी मांगणी पड़े गाड़ी, या तो मारे ऊपर दबलदारी लाखी री का रे। अरे पिरुदा धरम थी दई दो, मारे मोशर में जाणो, लेट वीरो मु, थाके खाड़ा की मेली मारे आई ने मेल दीजो भले यार, मु मोशर में दे जाऊं कि भले दो बूट की मेल दीजो मारे, पर अबार जावा दो यार, मु चाबी दो यार गाड़ी की। का रे, थी तो दूध बंद करिया था मारो ने, हैं? कर दो दूध बंद, मु देखूं देखा थाए गाड़ी की चाबी कुण देगा। अरे 8 बजी पिरुदा यार, 9:30 बजे तो बाखड़ी वी जाया। जावा दो मो यार, अरे बस से जाऊँ तो मो 2 घंटा लागेगा, ने पगा पगा जाणो पड़ा रोड पे थी यार। पिरुदा यार, अतरो आमनो मत करो यार, मगर थी बोले ही हो यार। अबे जबान है यार, चामड़ा की, कई भी खी वई जा यार। थोड़ी बहुत तो राखो नी यार, बाकी यार, असा कई आमनो करो। थी साबी दी दो धरम थी, भले थाके पेट्रोल की टंकी गाड़ी की फुल कर दा, भले मी फुल टंकी करे दा था, क्या जरूरत नी पड़ा था। ओ रसूलाल जी, हमजाओ ना पेला। पेट्रोल को भाव मालूम है थाए? 110 रुपया लीटर। टंकिया फुल करे दे भाई, नाम टकड़ा विकी जा थाका। ज्ञान ती बोलो थोड़ा। मोशर में जाणो इनको मतलब कोनी कि टंकिया फुल करे दे थी। हैं? गाड़ी ले जाने इनको मतलब कई भी खोवा थी। ए, फुल टंकी तो कोनी, 200 रुपया को कूड़ दूं। रेवा दे, 8 दिन पेला तू मारी गाड़ी लेगो तो 30 रुपया को तेल लगाया तने, खाली गाड़ी तेल उंगाया तने, हैं? अब 30 रुपया को तेल लगाया, मांगतो तो तूने, कई 200 को लगाया तू। असी बात नी हुणनी आपणे तो। अरे पीरो भाई गाड़ी दी दो, कि 8 दिन दूध का पया मत दीजो भले, मे गाड़ी दी दो, ने मी पेट्रोल भी उनमें 500 को लकई दूं भले, ई लो मु 500 का नोट मु थाने दे दूं, थारी जेब में दे दूं, थी लकई जाओ भले, मे गाड़ी दी दो। चलो ठीक है, थाकी इतनी मजबूरी है तो लई जाओ, पर थोड़ो बोलवा में तो सम्मति राखो ने, राखो, थोड़ो ढंग ढंग थी बोलो, कई भी खीरो थी, गाड़ी थाकी वे जूं, हमें वाली मांगो नी, तो थोड़ो विचार करने बोलनो। का पिरुदा, अणमें अबार तेल तो है नी, जावा अतरो? कसरिया, तेल तो फुल है नी गाड़ी में, तू तेल मत लका, तू तो रुपया 500 दे, मु जेब में रखूं, बाद में लकई लूंगा। थारा विश्वास कोनी मो कि तू लकागा। 500 रुपया दो ने चाबी लई जाओ। काय? तो 2-3 दिन पेला मैंने 500 रुपया दिया था नी, क्या है भी? हाँ, पीरो दा ये तो। तो अभी तो उपड़िया मारे मुछाड़ी आई भी तो, क्या मारे पया थापे दो कोनी। थारे तो 500 रुपया वे, तो मोशर में साला, धक्का दे दो। कई साले वहाँ, मैं से नरो मोड़ो वियो। डबो मु अबार करती लीने आऊं। लाऊं मु। साला मोशर में जाणो जरूरी, मैं पीरे से भरूंगा देखा मु। आई री मु, यहीं रुकजो। कसरिया, गाड़ी ध्यान से चलाजे, तड़का में खड़ी मत करजे, हवा चेक कर लीजे आगले पाछला टायर में, और व्यवस्थित लई ने मारे घरे वहां लीमड़ा पिंदे खड़ी करी ने चाबी मो दीजे। ठीक है पीरो दा।